Ana-anakku, ceyana atikku. Pada laoni mai padecengi calinge'na, yaregga pajanengi aggurung maeloe ripapole essoe passalenna riasengnge ada pakkutana, yang di dalam bahasa Indonesia disebut dengan kata tanya. Kata tanya adalah kata yang dipakai dalam kalimat tanya untuk menanyakan sesuatu, baik itu orang atau benda, perbuatan atau tindakan, keadaan atau situasi, dan lain sebagainya. Sedangkan kalimat tanya adalah kalimat yang di dalamnya terkandung sebuah pertanyaan kepada pihak lain yang diajukan untuk memperoleh jawaban dari pihak yang ditanya. Namun, terkadang kalimat tanya juga tidak mengharuskan sebuah jawaban karena bersifat memastikan sesuatu hal. Kata tanya dan kalimat tanya adalah suatu kesatuan yang tidak dapat dipisahkan. Keduanya akan selalu beriringan dan sejalan. Kata tanya tidak akan bisa berdiri sendiri tanpa diikuti oleh kalimat tanya. Begitu pula halnya dengan kalimat tanya yang tidak akan bermakna sebuah kalimat yang mengajukan pertanyaan jika tidak ada kata tanya di dalamnya. Adapun jenis-jenis kata tanya di dalam bahasa Bugis ada tujuh macam. Laoni mai marengkalinga, yaregga calingeki pitung rupa ada pakkutana engkae ri lalenna bahasa Ugie. Ada pakkutana mammulangnge, iyanaritu ada aga, mabbettuang apa. Ada pakkutana maduae, iyanaritu iga, mabbettuang siapa. Ada pakkutana matellunna, iyanaritu uppanna iyaregga sianna, yang bermakna kapan. Ada pakkutana maeppa'e, iyanaritu tegai. Tegai bisa diartikan di mana atau yang mana. Ada pakkutana malimanna, iyanaritu magai, yang berarti mengapa. Ada pakkutana maennenna, iyanaritu pekkogi, yang bermakna bagaimana. Ada pakkutana mapitue, iyanaritu siaga, yang artinya berapa. Iyanaro pitung rupa ada pakkutana engkae ri lalenna ada Ugie. Iyatosi akkegunanna ada pakkutanae, madecengngi narekko paitaki lao ri bobbo'ta paimeng. Makkuniro aggurutta iyessoe passalenna ada pakkutanae. Mamuare'i pada mabbarakkai ri seseta maneng, iya ana-anakku. Terima kasih sudah menonton tayangan ini. Semoga kita dapat bersua dalam konten-konten berikutnya ya. Pastikan untuk subscribe. Terima kasih.